সূচনা, সূচনা, সূচনা। হামার গাউন হামার বাজন পরিবার তোমার বাদে যাত্রা গরু আসিত আর ছট পাবনির উপলক্ষত ডান্স প্রতিযোগিতা লে আসিছি। ছোট বড় গটে দাদা ভাই দিদি বইনিলা ভাগ লিবা না ভুলন। ডান্স প্রতিযোগিতার নিয়মলা: 1 নম্বর, ইডো প্রতিযোগিতাত যেইডো ভি সমুদায় সে ছোট বড় চেংড়া চেংড়ি যাই ভি ভাগ লিবা পাবে। 2 নম্বর, ভাগ লিবার তানে কোচ আদিবাসী ওয়া রাজবংশী গীতত নাচিয়ে ভিডিও বেনাই কমতিত 1 মিনিট 30 সেকেন্ড তথা বেশি হলে 5 মিনিট তক মাত্রে বেনাই নাম ঠিকানা উল্লেখিত করিয়ে ভিডিওখান হামাক পেঠোয়া হবে। 3 নম্বর, ভাগ লিবার প্রতিযোগিতালা একজন অর্থাৎ দুই জনিয়া ডান্সলাক মাত্র সমাবেশ করাল যাবে। 4 নম্বর, সহভাগী সবাই হামার ফেসবুক পেজত লাইক, ফলো আর ইউটিউব চ্যানেলত সাবস্ক্রাইব অনিবার্য করবা হবে। 5 নম্বর, বিজেতালাক প্রথম পুরস্কার 2000, দোসরা পুরস্কার 1000, তিসরা পুরস্কার 500 টাকার অনলাইন রিচার্জ দিয়ে সম্মান করাল যাবে। 6 নম্বরত, প্রতিযোগী সবাই পেঠোয়ার ভিডিওলা ভোটিংয়ের বাদে কার্তিক 10 গতে অক্টোবর 26-এ পোস্ট করাল যাবে। ইচ্ছুকলা কার্তিক 30 গতে নভেম্বর 15 তক ভাগ লিবা পাবে। সাথে কার্যক্রমর অন্তিম সময় মংসির 15 গতে নভেম্বর 30 তক রহবে। 7 নম্বরত, বিজেতা ঘোষিত মংসির 17 গতে ডিসেম্বর 2। তোমার ভিডিওখানত করুয়াল লাইকলা 60 প্রতিশত আর সমিতির নির্ণয় 40 প্রতিশত আধার মানিয়ে বিজেতা বেনাল যাবে। হামার গাউন হামার বাজনত নয়া নয়া ভিডিও দেখবার বাদে লাইক, ফলো, শেয়ার অবশ্য করে দিবন। হামার গাউন হামার বাজনত সম্পর্ক করবার তানে +60 11 62 43 84 37 ইডো নম্বরত সম্পর্ক করবা সকেজন।